Wacøg, yes. Wacøg. Wacøg. Kojøg, kujøng ba mi gøn, kidh wø medø, ki ba mal ceng Jwøk, ki keng yedi ceng tini, ba gi ngam mi Jwøk, gi ba ba ther, keng mana mudi wan, kere dø mi gøn, pan bra Iowa, kidh wø medø kmen Jwøk jar. Be wan oke, in mak, wo gwen kubur, lo wo, lo man. Amen. Yesu, yï kedi. Amen. Be omi o chuli ama ti oke pa, eno kwa ima, icham. Yo, omi o majo. Amen. Wa mal. Wacake wabi mø Jwøk ki wør. Yesu, yï kedi. Kama be wan ka yi wør ni Yesu yï kedi, we jwøng-a yam mal. Wun jwøng-a para ki yin. Wør wa. Jwøng-a yam mal amen o para. Wiwa ni ya mal i kom jambe, mawa chwa ji. Kwøbi ya. Wiwa ni ya mal i kom jambe. Ki jwøng-a yam mal, mø jwøng-a para. Wiwa ni ya mal i kom jambe, mawa chwa ji. Kom i la ben. Kwøbi ya. Wiwa ni ya mal i kom jambe. Ka lidh-a mal ka ya lidh-a piny. Ki jammì døng-a kom piny. Ki jaggi jaggi kom piny. Bong jammì para ki yin. Wiwa ni ya mal i kom jambe, mawa chwa ji yin o i kom i la ben. Wiwa ni ya mal i kom jambe, jwøk wa ni ya mal i kom jambe, mawa chwa ji yin o i kom i la ben. Kwøbi ya. Wiwa ni ya mal i kom jambe, ka lidh-a mal ka ya lidh-a piny, ki or jaggi kom piny, ki jwøk mal i kom piny, bong jwøng-a para ki yin. Wiwa ni ya mal i kom jambe, mawa chwa ji yin o i kom i la ben. Kwøbi ya. Wiwa ni ya mal i kom jambe, jwøk wa ni ya mal i kom jambe, mawa chwa ji yin o i kom i la ben. Kwøbi ya. Wiwa ni ya mal i kom jambe. Amen. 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 Yesu yï kedi. Yïn a ba yïn a wøn. Yesu yï kedi. Yïn a ba yïn a wøn. Yïn a ba yöö wøn. Yïn a ba yöö wøn. Yïn a ba dyër mi wøn. Yïn a ba dumi mi wøn. Yesu yï kedi. Yï kedi, yï kedi, a jab wøn, a kway wøn, wiy mär mi, ki døøj mi, ki jab, ki ji, nywøg mi, cam men mana nywøg mi. Amen. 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 Kì bøl kenyini, yï cwöl amal. Yï cwöl amal o. Wacø wa ki thër Cingwa mako yie. Wuö, wi wøn ni ba pwøj, ba di cäng ni, cäng mi, mena mi ge yï wuö, wara nywøli, ko nyi cugøn bøli. Cäng mena ther wøn yïn, mi ga ther wøn, ki mi mena ni, yïn. Wuö cäng, wuö cäng, mena ba keng ko di cäng, ki mara cugøn, ki jø mi, wuö. Ba gi cam, na käj, pa ngan ri na käj, pa møgi. Pi ko madh wøn, ba pi, møgi na ko röth, ba ngan, ri na röth, ba møgi. Mi ka ko bin yïn a wi wøn, Yesu Kristo. Bere yïn a ba gi cam nenni, bere yïn a ba pi gi nenni. Wi døj mi, ki dhwøng mi, ki merø mi, wi ar piny, wi jyäg. Ka møg-a cï bin, yij leb wadi. Go nywag gïn kì reg gøn, ber nywøli møg-a ling. Mø nud kì wan, kì yij keng yij keny. Møg-a ling, kì yij bøyø. Kì keny yij gen, a bän, a ta cøl gøn na keny yij. Wiu bëëd a cwagi gïn a ling. Wiu bëëd a cwagi gïn a ling. Wiu wan a yïe. Wi døj, ki dhwøng ki merø mi, wi jyäg. Yïn a wëy kwër, ba yïn a kor leb wan, ba yïn a nyi päd wan ki møg-a wïy. Wi møg-a mony wïy, nga ka gen. Leb wød gøn, ni ka mony ni ka ni cam tin. I nying Yesu Kristo. Amen. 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 Kì bøl keny ni, wa ka be, ma kì wör, wör men ba. Ma cäng, ma run. Keny-a cägi Jwøk ki kwøb. Da wör ma mujø Jwøk. Keny-a cägi Jwøk ki kwøb, kinni døng-a kun a däg. O run 70 be tum ge. Wör meneni, o lïngwa, o løg wör meneni thyew ngänyi. Yure kì wan, kì je wör kan. Wïja ben. Amen. Ri omang wa piny. Pwøj ba mø wiye, wiye, yïn kì yan, yïe da wïy. Yïn kì yan, yïe da wïy. O gïn-a wøngø wïy. Ba Jwøk kere, en a kööb kì en a ba wïy, wen a nyodh gïn-a wøngø wïy. Ba en a døg wa pwøj, kipe wa a cøng en ki keng-a mi gøn, yi pac menani. Keng-a mi gøn, men-a muuj en, kinni wa cugwa kì rejji gøn, wa nywägwa ki gøn. Wiye en a dø wa kwäj thyew. Yïn a nyi ayïm men-a nud kì yij bøy yøng. Dicyängtïn ba wiye en a dø wa kwäj thyew. Ki ber pïnga pegi piny, kene yï lunyo ki ling. O yï nywäg ki wan, wa rëbwa kyel kì wi tawni, kì yij cam yi wiye. Men ba mal cam kì rëb mi wan kì wun kì dee. O menani thyew ba mal cam ki beri yïn a dhanhø, men-a nyi rëb ki wan kì wi taw, kì bøy yø men. Menani ba mal cam, men-a bëëde yï rëbbi ki wan, e wø ying yi ke. Cam menani, mal nywag, men-a nywag wa, kì yij nywag mi cam men. Mal nywag menani, ying yi wänyi. Wun døj ni ka gwedi Jøn, gwed 16. Kwan 12, wø cung yi kwan 14. Keløg yuu nyi rang yïn, dhøg men-a nyi rang yïn, yï rang-a dhøg bwony, da wänyi kwer men-a dø ngäji ka mi, mø ba wänyi mi dhøg bwony, wänyi kwer ki dhøg bwony. Keløg yï rang-a di Nïnglidh, wänyi kwer mi di Nïnglidh thyew nu di kenyani. Keløg yïn yï ba rang, yï kuj rang, menani thyew, orang yïn ki dhøg Cøl. Olïng yïn. Kene menani ba kene ma muuj Jwøk ki ber Cøl. Ki ber wø ri Cøl. O dhøngani, en oköbbi wøn. Dhøngani, en orøng wun wänyi kwer. Dhøngani, en omäd wa, oleny wa Jwøk kyel, ki wör. Dhøngani thyew, en oköbbi wa ki jwøk møg-a ying pedhe, ge oköbbi wa en, ka dhøng-a mëggi wa, ayøl dhøng-a cøl wa, kene wa ba Cøl. De menani thyew, ba wang-a kinni dhøg møg-a luddi ngänyi, yï ba cuggi kwøbbi Jwøk keken. De menani ba gïjø men-a kömi gøn tungø yi gwøg men. Kì yij kenni wë men-a muuj dhøg. Møgani, tyel gwed. Møg-a yij en a ba nyingi nywag mi cam men. Gø yodi wa kì rang, ka rang wänyi ni. De wiy wa ceg wa ki rang. Wa ko wänyi ngø? Wun døj ni ka gwedi yi Jøn. Gwed 16. Wa ceg rang kì kwan 12, o wø cung kì kwan 14. Kwany kenøw. Kwany kenøw, kinni wänyi men-a yij rang wa, yuu nyi kwøbbi ki dhøg Cøl. Yuu nyi kwøbbi ki dhøge wa Cøl. Pathi yuu nyi kwøbbi ki dhøg Bwöny. Pathi yuu nyi kwøbbi ki dhøg Inglidh. Pathi yuu nyi kwøbbi ki dhøg ngänyi. De yuu nyi kwøbbi ki dhøg Cøl. Ba kinni, wänyi e yij rang-a yi wa, yi cam menani, ba wun døj ni ka gwedi yi Jøn. Gwed 16. Kwan 12, gïti 14. Bene kenya adi rang men a rang wain. Oköbbe kenni. Møgani ba møg-a köbbe Wë Yëso. Yïa da kwøb me gïïr mø kwøbbø wun. Yïa da kwøb me gïïr mø kwøbbø wun. O ge pa cuggi gaamø e wädhi wun anan. O ge pa cuggi gaamø e wädhi wun anan. De kenyo obëën Wëy, Wëy. Ngan onyudhi wun dyër kì rií Jwøk. Ngan onyudhi wun dyër kì rií Jwøk. Wu ópeeje yï dyër bëne. Wu ópeeje yï dyër bëne. Ma e ko kømma møg-a mø cwagge. Ma e ko kømma mø cwagge. De okømma møg onyudhi, møg a nyi lïngø yi en. De okømma møg a nyi lïngø yi en. O wu otønge møg obï. O wu otønge møg obï. Ya oyïddi ki dhwäng kì bänge. Ma kwøbba okwanye ka gïï köbbe wun. Kì yij rang menani. Alïngi yïn ki dhøggi. Alïngi yïn ki dhøggi. Ayø dhøg Cøl. Ka köbben kì tyel-a mal, kinni yïa. Ba en a yøl Wë Yëso a kwøb kinni yïa da kwøb me gïïr. Kì kenyi ni rumi gïï kì den kenyi ngø? Kenyi ni en. En yïe di kwøb. En yïe di kwøb. De oköög kinni e yïe da kwøb me gïïr. E kwøb møgani ba kwøb me bere köbbi wun. Kwøb møg-a ying pyëw gøn, a kwøb en ki ber gøn, kinni yïe da kwøb me gïïr. E kwøb møgani ge dwaddi en kwøb, ge dwaddi en köbbi wa. Keløg yïn, riw cïb yïn, kelli yïa köbbi, keny-a köbbi en, kwang-a köbbi en, bøli keny-a köbbi kwøb møgani. Keløg yï ócïbi kenyi ni. Dhanhø ma pwöny ki run ádäg. Dhanhø ma cïj ki run ádäg. Dhanhø ma gwöög ki gïï ngan ki run ádäg. Anan kì cäni run ádäg møgani bënn. O ji a lwøg ki bang wan. Gï köbben kinni yïa da kwøb me gïïr ma dwaddi köbbi wun. De oköög kinni kwøb møgani, kipe o gen ge yudø, ge gømmø yi wädhi wun. Da gïï piny men-a owiy wun, o møgani yod wun. Bene aköbbe kenni, yïa da kwøb me gïïr mø köbba wun, o ge ba cuggi gamø yi wädhi wun anan. Kì kenyani ka köbbe kenni, ge ba cuggi gamø wädhi wun anan. Menani tyeu. Á ngø aköbbe yïn ka lïngi gen-a. Keløg yï ying-a kelli ji møgani, kì bøli kenyani. Kinni møgani ba gamø wädhi wun anan. Rumi kedhi ngø? Rumi ceg-a kedhi møg-a kääl bang møg-a møgani. Anan. Ge ba gamø wädhi wun anan. Ge ba gamø wädhi wun anan. Anan. Nuri kiyet. Kinni ge ba gamø wädhi wun. Yøw. De ba ken kì bøl kenyani. Møgani ge ba gamø wädhi wun anan. De da bøl keny men-a óbï men-a ogam gen yi wädhi wun. Ka köbbi kinni ge ba gam yi wädhi wun anan, men-a wøng kinni gïn-a wøng gen. Ba tï yi wun ki yod anan. Kì bøl kenyani. Kì kenyani, ka köbbi ge ba cuggi gamø yi wädhi wun anan. A kere kwan 13. Aköbbe kinni, de keny-a óbëën wëy. De ki dhøg cøl. De keløg yïddi kööbani. De keløg yïddi kööbani. De keløg yïddi kööb gïn. De keløg gïn ógwøg yïn. De keløg yïn kedhi keny. Keløg møgani. De keløg, de. Anan, rummi gïn, ákäl en, ákïdhi en, ri ngø. De keny-a óbëën wëy. Ngan ónyudhi wun dyër kì ri jwøk. Ngan ónyudhi wun dyër kì ri jwøk. Wun yïëy. Menani. Møg-a áköbbi jwøk. Kinni ge nywag. Ba kinni jia. Määd men-a mär gen. Kucci gen. O yan thyew. Ya kucci gen. De, ya dwaddi nyudhi määd men-a mär gen. O yan dwaddi nyudhi riya gen. Wu ji møg-a ying pac men. Pac men a cwøl-a Iowa. Wu wänn i ken. Dicel. Ken-a menani ka nen wen. Ba gwøg men a lidh yïn kì rij køn. Yïn a dhanhø thyew. Men-a álïng. Kì ber ken-a menani. Ba men-a ngø a yud yïn. A ngäj yïn. A ying ngäj gwøg menani bene ba. Oköög kinni, de keny-a óbëën wëy, ngan ónyudhi wun dyër kì ri jwøk. Anan. Kipe o dyër kì ri jwøk. Yodi dhanhø. Da wëy ma cïb. E gwøg gen, ba kenni yï nyudh gen dyër kì ri jwøk. Path e? Ngan-a nyudh yïn dyër kì ri jwøk ba men-a ngø? En a kømmi yi Yëso. Ayøl wëy kwër. Menani, kidhi rumø gen thyew, wïtung gwøg mi wëyani. Gwøg mi wëyani, ayøl wëy kwër. Ngan onyudhi wun dyër kì ri jwøk. Ngan onyudhi wun dyër jwøk. Omøgani thyew. Gïn møg-a ágöög bënn, ba wëyani en a ágöög kì ri gen. Ngan onyudhi wun, de keny-a óbëën yi wëy, ngan onyudhi wun dyër kì ri jwøk. Wu ópeje yi dyër bënn. Møgani ba lur gen døge ge kwøb keny-a bang. Wu peje yi dyër bënn. Wu peje yi dyër bënn. Kwøb en. Wu peje yi dyër bënn. Wu peje, keløg kwøb-a ka bër dhanhø ákyel. Keløg kwøb-a ka bër-a, ya ópeje yi dyër bënn. Yï ópeje yi dyër bënn. Wa ópeje yi dyër bënn. Keløg yï kømmi ji møg-a ákyel. Wu peje yi dyër bënn. Ki pa kinni Yëso ki kenyani, köbb-a ngø, köbb-a ji møg-a cädhi kì bang gøn, ki runni de bënn. Kinni, wëyani, en ópeji wun yi dyër bënn gøn. Wa nyi muuj ki kwøb mø ba budi kwøb. Path e? Wa nyi muuj ki kwøb mø ba yethi kwøb a yab. Wa nyi köög ki kwøb me yethi beri yier. De kinni, gïn-a ji wøngø e kwøb møgani. Ki pa ódyër yod yi yïn. Da dhanhø ma mëggi kwøngani. Da dhanhø ma mëggi kwøngani. Wa atøg. Ka nyi bënni wang bøl keny-a käg. Bøl keny-a ájeg ji ki pïdh. Keløg a ji pïdh a thedhi käl møgen, ji ka yethi pwödh, kì wangani bøl keny-a käg, kinni kødh-a ábï, o ji kì be käg. Da jammì me nyi gwøgø e tyëng-a døng. Ayøl lóbï. Lóbï, lób. Tyëng-a døng, ri ge nyi ga tyëng nø e ken, ka nga bëëde kødh nyi cägø ki bënn. O ge göög ki lób, ge göög ki lób, lób mø ótyëg. Ki pa kinni, kodi tyel. Me kedhi yi pwödh dhanhø megø, be cam jamm-a pïdh kì yi pwønhani. Anan, ka kedhi nyaany-a thïnh, e kedhi be lub dyeg. Cigg-a ceng kì døøj kinni, mag dyel kì døøj kì lóbï. Ban lóbï menani, o käl yïn, kipa kinni, kodi yi pwödh dhanhø me kedhi. Lóbï menani, en a pëj dyel. Dyel pëje keny ngø, pëje keny-a ba yïëy, kinni ólub-a kenyani. Keny-a ba yïëy kì kwäyi, kinni di cam tin, bene kenyani. En ocämi ki lum. Gwøg lóbï kì kenyani, en okuri, kipe ko tønge pwödh ngan me, pa dhi kena. Gwøg lóbï kì kenyani, en owiy. Kene oyie. Keny-a ácïbi. Kene bene lum a cam yïn di cam tin kì kenyani. Pïdhi keny obeni, bøl keny obeni, e kwäyi kedi, o cagen keny men e lum kedi. Gwøg lóbï, en a kur dyel, kipe ko keth piny pwödh mi ngan megø. Men ba wïtung mi ngø? Wïtung mi kur gøn kipe ko keth keny men oyïdh en ki gøj. Ama keløg owiy, dhanhø kun athidh me, kipe yïdh athidh. Yïdh athidh ki yïdh dyel. Yïdh athidh. Ge med car ki cam kì yï. Lóbï en okuri. Lóbï en owiy. Ocango gïj men-a meri. Ya bede yï köbbi kì kenyani. Kinni, ka aköbbi yi wäny kinni, e köbbi a ri gwøg Wëy Kwer, wu opeje yi dyër bënn. Bene, Wëy Kwer ni, en onyudhi dyër bënn. En onyudhi gï cam, keny-a cyäm yïn. En onyudhi yïn gïje men-a dwaddi, kene ogwøg yïn. Wa nyi köbbi ki tyel me gïr kinni nget apej adero gøn. Nget apej arum gøn. Pale, ki yïdhi me ngeny. Nget apej pal. Nget apej i orø. Apej. Wa nyi ko apej. Kinni nget apej. Apej kunu ngø? Pej. Da dhanhø me ngany kun en kïdhi gø yïn, o yï ngan-a käl, o cuggi bëëd kinni yï kwïj yöö, de i kenyani, møg-a kwøb ki bër pëjji men. Ayøl Wëy Kwer, e yï opëjji en yi dyër bënn. Köbbi ri, kinni yïn a Wëy Kwer, yïn opëjji en yi dyër bënn. Köbbi møgani ri, kinni yïn a Wëy Kwer, kipe gwøg men-a muuj yi kenyani. Ba gwøg me, kinni en onyudhi yïn dyër kì ri gwøg. Gwøg gøn, en onyudhi dyër kì ri Jwøk. O en opëjji yïn e dyër bënn gøn. Na dhanhø me mø nuddi ka ni dyër. Kol yï dwa yod dyër. Yï dwa yod Wëy ni møn. Kol yï dwa yod Jwøk, yï dwa yod Wëy ni møn. Ki men-a ni nöög gwøg-a orømme. Da bwög-a yøm møg-a gen. Yøm men-a nud kì yethi, ciggi ka käl wøg. O yøm men-a wøg, ciggi ka kwany gen, o kadhi ge o kïdhi yi opöwe. Anan, gwøg men-a me orøm. Ba bwög-a dhi ma? Bwög-a áryew. De keløg-a yïn ka orømi cyëg yïn. Ba ngø cuggi beri. Yï ca theng. O ka rum theng, menani ba kinni yøm men-a bï käl wøg ábäny yïn. O men-a ni bï wøg a käl, o men-a käl wøg ka ød. Áker yïn, te ba ácung yïn, o men-a ni bï wøg, áker yïn. Anan yï ngø, yï reny-a ri. Bene, dhanhø reny-a ri. Kì kenyani, Wëy Kwer, gwøg an, ya ni onyudhi dyër kì ri Jwøk bënn kan. Gwøg an. De keløg gwøg o ba yin yi Wëy Kwer, yan opej yïn, yi be opej yïn kuni di dyër bënn. Opej yïn yi dyër. En opej yïn yi dyër. Kwa ko ba ken en opej yïn yi dyër. Dyër kenyi onyudhen. De gwøg menani, gwøg Wëy Kwer menani, ba yëëdi. Yu da nywag ki Wëy Kwer menani. Kipa kinni, ken men-a ba ken men-a gër, ni mi ka bëëd wat menani. Dhanhø men-a pej yi dyër bënn, løg ken menani ba Wëy Kwer. Dhanhø men-a nyudhi en dyër kì ri Jwøk ba Wëy Kwer. O keløg Wëy ni tøgø kì ken, dyër oyod wa. Keløg Wëy ni tøgø kì ken, Jwøng en, Jwøng a yeng mal, oyod wa. Menani ba gïï piny me per gun te ki car kinni o ngan-a me gwøg. E Wëy Yëso ka rum o gwøg o ki gwøg. O bëëd yi da nywag ki gøn. Cäng-a mer, dyër nyi bëëd ngänyi wa kinni, bëëd kinni cuggi ki gwøg an. De kì bang ka bëëd kinni ngan-a me gwøg. A me gwøgni, a nyi wïj dhanhø gwøgni lwønge ki gwøg. Gïn ba lwønge ki gwøg. Kì ba ngan-a me gwøg tøgø. Ngan-a me gwøg keløg tøg. Gwøg ba lwøng gwøg. Gwøg ba lwøng ki gwøg. Acam-a dyër ngänyi. Acam-a dyër ngänyi. Kinni gïn-a gwøg ba gïn-a ba dyër enen. O kwøb mø de kwøb ba kwøb dyër enen. O löög men ni löög ba löög men ba dyër enen. Kì bang ka bëëd kinni ngan-a me gwøg tøg. Kì ri bëëd mi gwøgni ba lwøng yin ki gwøg. Bene a köbbe atin kinni ge ba lwøng ki gamø kì wädhun. O ge ba cuggi gamø yi wädhun anan. Kì tøg. Bang tøg. Møgani, ber ki teg. Ber ki teg. Kì ber wa bënn. Køn yï dwa dyër. Yï dwa dyër mi jwøgi. Yï dwa dyër kì rëy jwøk. Yï dwa yï pej yï dyër. Gwøg meneni a mëgg wëy kwër. De pej ba kinni. Amen a pyej yin anan. Amen ngø a pyej yin anan? Kì ri jammì gøgg yi bënn. Amen ngø a pyej yin anan? Kì ri jammì gøgg yi anan bënn. Dhanhø men a pyej yin anan ngänyi ki dyër. Kinni ba amen ngø. Kì ri kwøbb-a kømmi yïn anan. Ba men cøn a ci kwøb kì yij lebi. Kipe kinni ka köbbi kì kenyi ni kì ri, kinni wu peeje en. Wu ópeeje en yï dyër bënn. Ma e ko kømma mø cwagge. Haleluya. Dag gwøg mi wan. Ka ji ni, e ko kømma mø cwagge. Ko kømma mø cwagge. Ma e ko kømma mø cwagge. Ayøl en wëy kwër. De oköma møg-a nyi lïngi yi en. Ka kenyi ni, wëy kwër thyew ca mø, ca lïng ki møg-a köbbi. Ca lïng ki møg-a köbbi. Anan, o møg-a ni, o wu otönge, møg-a óbï. Anan en kääl, møg-a óbï. En a ba nyi töng. Amen. Amen, a nyi töng ki lääbbi. Amen, a muuj, e ba gwøg køn ba gwøg töng. Wa nyi kööb cen me gïr ki men-a ngeth. Ngan nyi ca töng. Møg-a ni nyi kømmi yie, ki yie me bal. De, e kenyi ni, gwøg töng. E ba gwøg mi wëyni. Møg-a nyi töng yin. Ba wëyni ceth. En a gøø. Kere lääbbi. O møg-a ni ka töng ge yin. Yï bëëd thyew, a yï ngany wøw. Kinni ba wëyni en a köbba kì lääbbi. Wu otönge, møg-a óbï. Köbbi møg-a ni ri. Ya o töng yin, møg-a óbï. Kwøb gen, døøg ki lor. Ya otönge, óbï. Anan men ba yøm en, de kwøb gen ba yøm en. Ba yin. Ki kenyi ni ka köbbi. Ba yin a wëy kwër. Yin o töng yan, møg-a óbï. Kwøb gen. Yin a wëy kwër, ki ba yïn köög ka en. Yï ba köög ka. Ba yin. Yin a wëy kwër. O töng yan, møg-a óbï. Ba yin. O töng yan, møg-a óbï. E kenyi ni, yï köög ka gøn. Yï ba köög ngan me ki ber gøn. De ba yin a köög ki gøn. Kinni yï yie. Kinni ba en o töng yin. Møg-a óbï. Yëso köög ki ber gøn ki kömi ngan ki yï wøn. Cäng-a kyel-a köög kinni, wëy wiya. En a wëy yan. Wiya gööga. Jamm-a ba wiya pe. Wëyni, gen a dwadwa, ki bëëd cøl. Ki bëëd cøl. Bene wëy møgani, gen a dwadwa, kinni ki cag gen cøl. Bene wëy møgani, gen a dwadwa, kinni ki yïëy cøl. Ki ba cøl møg-a nyi pöyi piny, cøl nyi pöyi piny bënn. Ka ki nyi pöyi kömi bënn kinni ruk. Ba bang ka bënn kinni gwøg mi wëy møgani. Gwøg men ni nuddi megi. A nyi pöyi piny. I cam a nyi pöyi cøl piny bënn. Ba tøg. Gwøg jalani. Jamm-a nyi pöyi piny. Anan. Jamm-a møgani, yïn nyi pöyi ki yïn, a nyi pöyi ki, a nyi pöyi yïn piny, nyi pöyi ki. A nyi pöyi yïn piny, e gen. Ba nyudhi, mi tøg. Wëyni, wëy-a köbbi, kinni gen oköbbi yïn, møg-a óbï. Yï ko pwäy piny kwøb. Ko løg wëy ni nut. Ko opay piny, e kwøb, ka løg wëy ni nut. Yï ko opay piny, e gïï piny, men-a cuggi ki gwøg, ka løg wëy ni nut. Atyel di apay yï piny. Atyel di ngø? Apay yïn piny. Yi jamm-a apay yï piny. Atyel di ngø? Apay yïn. Ka yod yïn kinni yï pej yi yöö me path dyër. Yï pej yi gïj me path dyër. Kì cen ka yod yïn, kinni yï ceg-a pej. Dhanhø men-a pej yïn, kun-a pej ko yïn. Ba ka bëëde kinni gwøg, men-a gwøg ki kenyi. Gwøg mi wëy kwër. Nuti ki mëggi yïn. Gwøg nu mëggi yïn. Gwøg nu mëggi yïn. Nu mëggi yïn. Kì cen, cen kwøb gøn. Kì gwed kwan pyär dang men. Ya óyïddi ki dhwøng kì bange. Ma kwøbb-a ókwanyø ka gïï köbbe wun. Ya óyïddi ki dhwøng kì bange. Ya óyïddi ki dhwøng kì bange. Á men-a yïddi ki dhwøng kì yi gwøg men-a gwøg wa. Ka bëëd en pej wa. Á men-a yïddi ki dhwøng. Yesu. Á men-a yïddi ki dhwøng. Yesu. Ya óyïddi. Ko ka bëëd wa. Kwøb møgani, ya óyïddi ki dhwøng kì bange, ma kwøbb-a ókwanyø ka gïï köbbe wun. Dhwøng. Dhwøng bangø. Ya óyïddi ki dhwøng kì bange. Ka bëëni kän menani tïnani, ka wänhi kän wïj yïn møg-a wänhi kän. Mey wøn, cyäng-a kung, ka wänhi kän menani. Gïn-a kung-a ki gwøg, cung gø rum piny kän. En a ba mal dhanhø, men-a cung gø rum piny kän. Kany-a wänhi kän men. Kany-a lïdhi wa en. Jwøk a døg wøn pwøj. Ki bëëd wa. Ki ba kinni, kany-a kung-a yi kän. Ba men ngø a cung gø rum piny kì bøl gøn. Ba Jwøk kinni. Ka gwøg menani kinø. Á men-a yïddi ki dhwøng. Jwøng-a cung yi rum piny kì bøl gøn, kì kän menani. Kì yïn en wøn, a yïddi ki dhwøng kì gwøg menani. Á men ngø, óyïddi ki dhwøng, kì ri jamm-a gøggi. Á men-a nyi døg pwøj. Nyingi ji nyi kal-a yï men ngø. Kì jamm-a gøggi. Nyingi ji, kun nyi kidhi nyingi ji gïn-a gøggi. Nyingi ji nyi kal-a kun ngø kì gïn-a gøggi. Ke ba kinni, per gø teg yi yod møg. Per gø teg, e yod møgani. Jamm-a gøggi yïn anan bënn, ki yïn yïn gøggi. Ba men ngø a nyi yïdø ki dhwøng. Ba men ngø a nyi døg pwøj. Ba men ngø a nyi bï mal kì lebi ji. Ba men ngø? O nying ji otø deri gøn. Amen-a yïd ki dhwang keny ni, o døøg nyan. Ya oyïddi, ka köög ken oyïddi. Ba gïn men-a kedh be ngø? Kedh be gwøg, nuddi cägø ki ngø? Ama nuddi cägø ki bënn. Ka köög wa ken oyïddi, a yïd. Gïn-a ómi yod, pe dhen? De keløg nuddi ki yod. Ya oyïddi, men-a kede, obi ka ogöög, ka jammì ogöög en. Ya oyïddi ki dhwang kibangø. Jadwag mø kobiri. Yïn a wëy kwer. Yïn a wëy kwer. Jwøøga oyïdda ki dhwang kibangø. Ka rugø adøj, amen-a nyi pwøj. Ka tërø adøj, amen-a nyi pwøj. Ka töngø adøj, amen-a nyi pwøj. Jammì, jammì ying yie bënn, ba amen-a nyi pwøj. Pyëwí. Gïn-a ying pyëwí. Ba di bëëd-a ngänyi kinni gïn di gïn-a gwøg yïn kì riaa. Wiy bëëd-a yïn, yïn a yøl yien-a Yëso. Yïn oyïddi ki dhwang. Yïn oyïddi ki dhwang. Gïn ogwøg yïn kì riaa. Wiy bëëd-a yïn, a yïddi ki dhwang. Ba cïb rum yi wïj tungni. Keløg gïnani, o cïb yïn o yi pyëwí. Keløg møgani gø cïb yïn yi pyëwí, mø köbbi dhwang. Keløg møgani gø cïb yi pyëwí, ya köbbi yïn. Kinni keløg møgani obëëd-a gen o jaggi pyëwí. Kinni yï dwaddi jwøøgi, yïddi ki dhwang kì ree jammì køggen. Jwøngani ogøøg ki gïn-a kì ri. Jwøngani ree ónyudh en kì ri. Ree ónyudh en kì ri. Kì wëy tung mø bän. Kipe kinni pyëwí áömi yie ki yod. Pyëwí áömi yie ki yod kinni pyëwí ya kun ngø? Yi gø ka bëëd men mø. Yø cwøl-a bøl tøng-a mal. Wa kedh wa be bøg møg-a kyel. Kiri møgani. Gïjø men-a beren, gwøg men-a ni, gwøg ówëy kwer men-a ni. Keløg gwøngani ówëy yïn, kiri bëëd mi ka gwøgani gø gwøg en. Møg-a kwøbbø kì yij wäny kinni wëyni, wëyni keny-a ójyäg gen kì ri ka yij jaggi gen. Ya wëyni, en okebbe lunyi ki jyäg kì ri nyigi. Tyen me gïr, nyige oceyø yie. Tyen me gïr, da ji me gïr, me gøggi jammì ba ying kegen. Kì bang a bëëde kinni, wëy møgani, ba de kinni jyäg. Yadwag yï kööb kinni, pa dwøg rum, dwøg rum yï ri gøn. Keny ni, pathi keny gøn, ød jwøk. Keny men ni, pathi keny obïni be gøn. De keny men, yï óbï be døøg pwøj bøg keny. Yï óbï be lïngi wun met kì rëjji gøn, wun jwøgi. Yï óbï mal. Wødh mal wa ben. Koløg yi kwany kony, kony kothum. De koløg yu cwøl a weni, jamm-a kony gø jwøk en. Jamm-a ba mi. A be lebe ba mo kenana. Jamm-a ni gø jwøk en. Kipe jamm-a ba, jamm-a gø ni yïn, ba jamm-a ba yï piny. Da wör, me wör wa. Da wör, thyew me ba wör mi kwaj, me no kwaj. Yuwe gen. Møg-a cï thyew yi cwøl. Nani kini. Ge köbbi yïn, nyige kony. Thyew. Møg-a köbbi yïn, wa ka dwa. Yi wör. Mø-a cï amet, mø-a rømø køn, dø wa pe bø wiye kì wör, amen, dø wa køn mal. Yëso, yi kedi. Amen, adwøng kì mal. Yëso yi kedi, yïn adwøng kì mal. Wiwa yi kedi, yï ba jagø. Amen, adwøng kì mal. Yëso yi kedi, yïn adwøng kì mal. Wiwa yi kedi, yï ba jagø. Mal ba kwømi. O piny ba thøne tyeli. Wiwa yi kedi. Yï ba jagø. Amen, adwøng kì mal. Yëso yi kedi, yïn adwøng kì mal. Wiwa yi kedi, yï ba jagø. Jwøk wa yi kedi, yï ba jagø. Rädh wa yi kedi, yï ba jagø. Yien wa yi kedi, yï ba jagø. Amen. Amen. Pwøj wa møg-a jwøk, ojwang ba mi gøn. Ni ka lun. Mø-a yay møg-a yi bøli yøn. Yi kut men-a ngød kwan. Wëggi wëy kwër, ogöög kì jibedi. Jammì jammì gøn nut, run men cacak. Yi da dwaddi wïj áryew kì run men ni. Wa ka yi pyër bïryew run. Eni cøl, yi pal. Yi da kì mu ko pal. Møg-a lïngi kì ji mwøl men ni. Kì wëggi, wëy kwër kun ogöög, yï pej en, kì ji dyër. Kì ji dyër mi jwøk. Jammì gø gø, lang kì kølli. Kì bedi kì ri, wi wëy kwëri ni ka dyër ni jwøk. Wi jwøk løg kì bedi. Yub pej kì wëy kwëri ni dyër ni jwøk. Koko kama mama, dø kama mama wi, koko kal pan mal kì bedi. Dhanhø bedi ni ko ba kwëj kì pan mal. Dhanhø bedi protect ni jwøk. Protect ni jwøk. Ri mø lipø protect yi jwøk. Te ba yïn, a mïn ke ba kwøb yi jwøk. Kidang wa yï yïn, a jwøk kwøb yi jwøk, kì bedi. Wa ka nyi men. A wun mø lïngi, wa wun mø lïngi. Ba wun men a kwøb ya ki. A lïngi na yï yïn. A wun men a kal pan mal kì bedi. A yï yïn. A yï yïn. A wun men a lïngi a yï yïn. Wi jwøk. Wi jwøk ko kì bedi. Wi løg kì bedi. Ka wi dyër mëgg gøn, bene ba nyudhi kì bedi. Yø ngan mït ki wang kom la bedi. Bene wëy kwër, en a wi wang, wëy Yesu. Ko wi ki wët ki pan mal. En otøng yïn, en okwøb yïn, wëy kwër. Wi gwøg en gwøg en, kì bedi. Løg da wun me lïngi, dø gøl jwøk. Kama gï thiri jwøk. Ka wëy kwër, wu løg na ngø ko wi jwøk pan mal, kì bedi. Wu dyër me jwøk. Okay, yeth wör mø ka yøl wör mø kun meni, ge ba wör mø kwäj. Ge ba yïn ke jungin, ke bedi ke piny, ke gøli. Ci bi rumi, wø cung de jwøk. Nene re, yï cung a gøl jwøk, a wø ki en a gøl. Re wör mø ka ni. Keny rum wör, yït ka lïngi jwøk a jwøk na ngø ko be yït. Ya kwøcce yïn jwøk-a. Ya kwøcce yïn rädha. Kì pey-a yel yïn ka kor wiya jwøk. Ya kur yïn wiya jwøk. Ya ting yïn wiya wuö. Ya kwøcce ba døng-a døng-a yïn. Kwøcce ba døng-a døng-a yïn. Amen. Bene me ka yïg ji kwäj yø. Kì wör møg-a. Kì møg-a lïngi kì mwøn me lïngi. Kì ba wëy kwër. En otøngwa møg-a obï. Ba en opejwa kì dyër. Ángø a dwaddi yï kì bër kun men ni? Ángø a dwaddi yï kì mudhi ni jwøk kì bër kun men? Kì bër ri, kì bër gøli, kì bër nywøli. Ori otimi kì dï ngø kì bër møg-a obï? Kì wëy kwër yï mudhi ni gøl. Kì jammì okebbe cwöb. Ri timi. Yï opejji gøn thyew, ri dyer. Dyer mi Jwøk. Dyer mi Jwøk, e dyer mi dhanhø. Kì ba kì mø kööb, kì mø kööb yï gøn. Ri dyer mi ngänyi, ri møg-a ba yï gøn. E dyer mi Jwøk ba ngø? Mïri okööb kì ri dyer mi na ngänyi yï gøn. Ri møg-a rang yï gøn. E dyer mi Jwøk ba ngø? Ja okööb kì ri dyer mi na ngänyi yï gøn. Kì kwøb mi na dï yan, e dyer mi Jwøk ba ngø? Yïn a dwa yod kì dyer mi Jwøk ba ngø? E wëggi wëy kwër. Kì yï mudhi ni gøl. Yï pej en, e dyer ba ni. Yï kööb en kì ngø okebbe cwöb kì gøli. Wøng ød ba rin thyew. Ogwøg ni Jwøk, e run mene ni dhi thum. Kali kom owany. Ka wor møg cang ni lïngi gen. Møg dha mene yudi ki owany. Ba Jwøk ni gwøg nga, ki gi nga, ki ba. Ni jama chwale gwøg be. Jami ni thyew ba mun raw, ko yï lïng na nga ko. Ko Jwøk ni ko ki chwag a wo. Jaka pigi piny, ki bor ko ruki yen na ko. Yï ni den, yï ni ba. Ko we kwera ba mi ni ko. Omïdhi ni ko ma ko. I wi, i may. Ora dha ma wïn dun inen ni ba. Wëy kwërana wiwa, wëy Yëso, ka ruk gwøg ni rune da kuna bere ni da kuma wula. E døg pan ma. Wëy kwërana wore bere, ni kuma kuma bere. Buk piny ma ba kan, i Jwøk. Lo nyinga ba yep, lo yidha ba kien, wo nyudhe jir meba. Wo nyudhe jir meba. Ki møg-a yï dhø cwiny bøn, ki bera. Ki bong dhanhø ma cwäd ni ne Jwøk kene na cwäd. Wen a ngany dyër mi, wi dyër mi, meni men a ngany, men a nud ki jì gøn ki pan a mag, wi dyër meni nud ni, wi wai kwar. Møg-a nud. Kwar ba møg-a Jwøk, ba møg-a mi gøn, ba, ni yun tiyo kun, ba møg-a men, ni yun tiyo kun, ni kan wiye, døg e wøb ni cäng thyew, wøb e rø bän, wøb e nyøt. Wøb e rø møgani, wøb ki jin kara mø abere o kwan ni yï ki Jwøk. Jø møg-a, a cäth ki kam mø bär, wøb me ki, da døg wa cäth en. Ba kwan cäng a däg mø kiew. Wøb kal a pal me kiew, kwan cäng a riew ki piny mø kiew. Ki mø a yun wan ka pan, a yie, ki mø cu ko wan ki cäng. Meni ba, cuwe ki dede. Ki ken, na mo di Jwøk. Emi ko ba løg, ki ber ngara koch ku wan ba men. De ba løg e Jwøk. Omoni ko yele wa ni cuba, e dwar ko wala. Pira ma oløg, e Jwøk e beri, e chatin. Mo døg on bo kwøb ki en thyew. Ko døg e yeli wa ngani ko beri. Ke yo ma jawa. Wi bi ba cwøk, wi bi ba cwøk thyew. Ber ni mi møg-a kyeli. Mø nuru mø ngarac. Wi nuru mø ngarac. Ni ko chala. Kya ki da ma kyel ba kya ki mera wa. Ko lo ga America, in Australia, in Sudan, in Kenya. Ni lij nöög kwøl ba kì dïngø, lij nöög nya ba kì dïngø. Tum tum ba nya ba dïngø. Amen. Amen. Wacha ka de chier. Bok ni en ti kwach. Wuka le Jwøk. Kany cyam. Awa kanya wang kwach mene ni. Wø Yuda. Gïn pwøla bangø apiny. De nya yï me kwäj ci köbbi ni, gïn-a köbbi Jwøk ki, en köggi ka Jwøk, be cal ni me ngø köbbi Jwøk. Ja kwøb kinni, gïn-a Jwøk. Wø kod wadde kinni, wa piny, men-a dye men, gwøg ba gïï piny, men-a okööb ji, kinni wun wubëën, ama rabi madde. Men ba gïn-a köb. Men-a ba gïn-a kööb ji. En koo ka Jwøk, yi ca ling. Men ba men a tøngen. Kidyer. Jwøk, Jwøk. Amen. Me käälen kam me caggen ki kwan cäng däg. Wun thyew wu käälen. Jwøk ba kwäj yi wøn, e ba be tek. Amen. De wun wa kwäj wun kinni kwäj men a kwäj wa kì keny bi cyäng. Kwäj meneni, ni gwøg jwøk. Kì pa keløg yi nene kinni da kì piny me nuti gwøg jwøk, lel ka men. Ka lel ri men nuti nene yi ko ba. Wu jung thyew. Mi kwøbb-a jammì møg-a nyi kääl wa yi keny. Gïn-a nyi bøøj. Ya, wu jung. Ya, kipe, per ko te, kipe. Wa kääl-a, ko bia ki yome. Kinni, kääl-a nyi ka døøj ji. Ji møg-a ba mali jwøk møg-a jwøng a jyer. Da jammì me nyi cwøl kì cinggi. Døg nyi nying møg-a myëddi cwøl kì ba døg law. Ji ba kadi yie bong kì piny. Koge. Me dwaddi yi. Ka kadi yie ko te yi wudøg, e da gïn me mu kobbi me dwaddi kì yie thyew. Kade kanø? Bed ni cøl. Døg law mø cøl. Bong dhanhø me nyi keny, ba keny kømmi nyi jwøk kew, wa dwa köbbi kinni da ma nyodhø yi jwøk. Kipe bene wun, kinni wu ko bï wurø ma angø, wu ka kedhi wun thyew, wu kedhi wurø ma ngø. Wu bï wurø ma døj jwøk, wu døg wurø ma døj jwøk. Amen. Bø ya bø jwøk. Kre døj mi jwøk. Magen. Bene keny mani ba mi jwøk. E be cunga ke keny ba mi jwøk. Ba cunga mi jwøk. Mene ba keny jwøk. Nyo ba kidhi ni pith ba ot. Dø ba jwøk mene ba ot jwøk. Mene ba bene ki ka ba lo wi. Ibi je bi ka ba lo wi. Ba luo kien, ba kwøb kien. Ba ot jwøk. Okeny-a døøg gïn, gïn-a ngø a nyi wïj. Da kwïj jammì møg-a ko ridhi ni jwøk keny ni. Ba kwïj ma wøg ba kwany mø ban. Be ya jammì a wa kej muuj, wa kej kab ter were. Wa ko key møgani, gïdhi ko ben kì yumi cyek. Yi ngaj wøg kì kongø. Ko yï mi bong dha mi ke ba ka ko te ba wiy wiy. Ko. Kuji na pon ngø. Ka wiy wiy. Ke ko magi. Da møni ko be ko mo. Ke ni. Gïdhi ko pon ni. Mara ye ke dwa det. Ke ba, kene cenggi, ba ko. Owe pon gire ko. Owe bere ma, bere ma. Tek bere ko magi, mo ka gi. Idwa ngani ko bene ba ko no mo. Ka gi la ba be gi ngo. Wu nywøl mø kiberi, ka mø nya kak mi ke ba kak, wu gene kak kujen, wu gene kak kujen, wu gene nywøl kod mø ni kuji jiba, wu gwø kod mø ni kuji jiba. Ji dwa men mø ni, wu jar ma jo mi ke ma, wu boy len na. Boy ba le kujen, de ji lore ma, ai kun mø ke jiba. Ji ba boy ka ban ke. De wu ne jo, ba kod mi ke ma. Ka wøn. Ba yie mi wø ka wel mamet. De yïn thyew yi ngara yie. Kì yï ba lum mamet. Ber kod møgni. Go twi. Kì yï pwodhi. Nywøl gøn onywøl. Nyuuj cyäng. Kì regen. Dee møg-a ákwøbbi jwøk. En mø nyi yie kì Baibøl kì ji muuj. Kwøbbi jwøk møgani kì ji kend. Kì dee gïn obed a pwöny. O Bible study yø kwøbbi pwöny. Ba cam bø gø men, ba cam abïryew kì bø. Ji dwa pwöny mød. Keløg a kwøb muuj, keløg a kwøb ka ki dël wë, ji dwa pwöny. Ki pa døra mini bi köme, ka bi wak ki dwøng ki jam kömi. Døra mini dwøng, ka dwøng mini bi köme, ki gïn mø dwa ji dwøng ki dël wë. Dee di cäng tïnni. Bï ba kwäj wa thërø rum men ni jwøk. Wa thërø ken jwøk. O yïn yi thërø møg-a pyëw yi jwøk. Á ngø bedi bro bedi pan ni bedi. Á ngø bedi willen ni bedi. Á ngø kwäj yi dwøk. Ka mø ba o ne bedi dwøk. Amen. Wa bi ba wiya. Kì nyam a bø ceng wøn, mi wø ba yie, e wø ba rem, na da koni ko. Keløg a ji a riya wa ta, wø rem ni ki. Abo kwäj. Gïn-a mëggi ki wïy, gïn-a mëggi ki nying akal. Kare wø cing wun ba ki ka kadha bøli Jwøk, Jwøk kwäj. Gïn-a wïy yie. E møg wun, ke ka, e ji keni Jwøk ceth. Jwøk ca ling, o Jwøk ka be løg, ke be møggi. Møn mø ying pyëwí, ka rem wun, e cing ba ba yöö. Bene møn nyine ki tyam mangeny, ki nyi kwäj wøn. Cing møn be ba mïdhi wøn, ko bene ba yie mi wøn. O yie mene tyam re ko cing wøn, ni ka nyi cam ni wøn. Ti bøla, yie Jwøk, bøla Jwøk. Amen. Wø yïn wøn, yïn a Yëso. Kwäyi men-a dyër kì bër wøn. Yï kööb ki dyër kinni da dyër møg-a kwäyi wøn. Di bang kwäyi mø nyi kwäyi cëg. Da ba jam, da jam bang kegen, ri ki møg-a. Kì bang meneni gwøg. Møg-a yam kì nyigi, møg-a wän e kan mi yi cam men. Møgani, dine dyër gen ngänyi. Ni wø tëre gen yïn, kì bøl kenyi. E møg-a yam kì gen. Ryeew, kwäj mi wøn, ba ken. Møg-a yam pyëw yi kì bër gen thyew. O yïdhi gen o geg yïn. O cwag yi ling gen. Møg-a köbbi gen. Yie gamø. Ni kar ko cing o kenni. O cing gen rab gen thyew. Ol kany mëg. Bäth kì ókul kì piny kì kal. Kì ba kal. Kì ba yay. Kì ba yay. Kì köbbi yïn. Köbbi kwäj. Yïn a jwøng-a lidh wøn. Yï lidh gen. Yïn a yïn wøn, köbbi gen wøn, yï köbbi gen thyew. Ani yïn ba, mïn a dyër wë kwë. Ko mïdhi yïn, o cïg møg-a ceg yïn, ni ko kømmi yïn, yi yethi yïdhi gen, yi yethi yïdhi wøn, o bënn ki gen, kì ceg ni, kì lïngi wøn, ka wëggi mïdhi wøn. Wun a wëy wöd bënn, møg-a nyi gøøg, kì bër wøn, o ji møg-a yïëy. Wun a kut møg-a bïj, wun a bïj, wun a kaat møg-a, wun a bïj. Wun tyeu, a kööb wøn kì pal ka nyi. Kinni ji møg-a ni bënn, wiy gøøg gøøg wun. Men a dwaddi lïng ki wun med. Wun men okääl wun. Men a dwaddi kwany. Kwany wun. Men a dwaddi kor. Kor wun. Men dwaddi kinni wör ki wör mal wë, laj wë, wiy, wiy omal en. Møg-a dwaddi kinni nyi leny gen nyak, wiy leny møg gen nyak wun tyeu. Kì ri nying wë Yëso Krïstø. Amen. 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 Warum. Nywag mi aceth. Ba kwan cäng. Kwan cäng. Dyar. Kì mwøl. Warum. Kì kwan cäng. Dyar, da aryew. Bene. Nywag mi.